Nîyadoxê qîmetgiranî, poncês ra tepîya, onca stûdyoyê Yol TV ra, Vengê Dêrsim ra ma ve xeyr dî. Dest ve Xizir, sima çewno ho de, çewno ho yo germu de, verê televîzyonê ho derê, ya kî nîyê. Sima rê silam û hurmetûn ho ta ra rusneme. Nika ewro stûdyo de di xortê ma meymanê min ê. Ewro tayê meselo ser o na xortûnê ma de qesey keme, xeylê serrûn o, yûn nas konne. Zonê ma ser o vindenê, kamîya ma ser o vindenê, nika kî karê de ho esto dest de, o kar ser o tene qesey keme. Karê qesebendî. Ez era meymanûnê ho cêrîne. Bira Mesut Asmên, namo vîn ra. Xêr ama, sar û çismî ser ama. Xêr mîyan de bê. Bira Hesen, Hesen Reqesa, ti xêr ama. Xêr mîyan baba. Sar û çismî ser ama. Nika sima dest de karê qesebendî esto. Kerem ho ra besikena na kar ser o tenê malumat bidî, çik û çi nîyo. Yanî sima hata nika hata kotî ardo, kotî ra sima dest kerd ci, hata nika qesebendî bî, menfaatê yûnû, faydê yûnû sima rê çiqaş beno, kata sono. Nika sima key dest kerd ci, nika kamij durum der ê, kamij merhale der ê? Çutir vajîme, ma key dest kerdo karê xo? Na 2000îne de, 2000îne ra ravî bî, serra de 92 falan bî. Na manê ke ma pîya na Adena de kotvî, ewkî ser o, yanî semînerê ke zonê ma ser o bîyêne, yanî qesebendî belka tayê şêrkerê ma tayê nêzanê, yanî sözlük vanê tirkî de, tayê vanê ferheng, ma va qesebend. Qesebendî zazakî tirkî, tirkî zazakî bone. Yanî ama gorê tenêna ra îlmî ra, akademîsyen ra, yanî qesebendî ke hata nika vejîyayî, tabî pêro kar, gurê ma, faydê ma vênenê. Heq pêrune ra razî bo, tabî yûnû xeylê emek do zonê ma. Ama ma wazenîme ke yanî teyna gorê çaxê nikayî, gorê î qesebendê ke vajîme Ewropa de madem ke îmkan esto, îmkan de tabî, madem ke Ewropa de îlm ravişîyo, ma kî zerrê Ewropa de erîme. Gorê dîne, gorê îhtîyacîya îlmî kî, gorê îhtîyacîya miletê ma kî qesebendî vejîme, vajîme ke yanî qesebendo de hîra bone. Yanî her het ra zonê ma kotî qesey beno, welatê zonê ma de. Tayê qesebendî kaynî estê vajîme. Yanî qesey kerdê arê, kerdê top, kerdê arê, hen harfe ra gore vajîme, lîste vete, hen lîsta de henêne veta. Nika o wexto ke îlimdar amey, ser o qesey kerd, çutir qesey yîne tîya arê, çutir vejîno, çutir eve çitorê usu juvîn de komunîkasyon keno, alaqa bena, xevere dano juvîn, ewk ser, bilgisayar, komputür ser çutir gurîyeme, na meseleyî pêro qesey kerd, tabî sima kî wazenê ke eve vatena yûnû, eve îlim û îrfan bêro, her çî bêro werte, ewk o de, qesebendo de modern ma dest de bibo vano. Enî. Ya, yanî mîsalîk gereke tey zaf. Yanî sarê ma hona tam musayê qesebendû kî nîyo. Tek teyna lîstik bes nîya vajîme ke, hanî ma hem zonê xo kî newe ra keme edebîyat, newe ra ebe xo kî museme, fekanê jubîn, şîvanê jubînî kî museme. Na kî zengînîya ma wa. Ma coka wazeme ke her het ra gereke qesey ci kî, ama mîsalû ra pîya. Çike ma dî kî mîsal ke tey çinê bî, zaf çîk, yanî zaf faydê xo kî nêreseno ma. Yanî ma qesey vajîme museme ama xelet belka museme. Ama tam çutir hurênd de o qese filan qese ya kî filan cumla vajîna, tam nêşkîme bizanîme ama ma hem... Yanî binge ra di lehçeyî est, ti vana ê di lehçeyî hîrê. Hîrê, hîrê çik yanî, ez jûyê lehça zimî zonon, jü veroj zonon. Ora lehça hîrînî kotî ya? Ya. Verênde, yanî ta çutur tesnîf kenî, sinif kenî bare, o ewk esta mi Tenê caw, name caw vana. Yanî zime, merkez, veroz vajî. Yanî tirkî de kuzey, merkez, güney. Tamam. Mi teza xo ya masterî ser o nusnê. Yanî mi par îlmi zonu, zonanê Hînd Ewropa ser mi qedenay Unîversîte Frankfurt de. Ya. Xora 93, 94îne ra nat zonê ma ser gurîn, yanî ma pîya gurme, yanî pîya soro ki dergî vezime, kitabo vezime, keme raşt, seminero ame pîyeser. Teza xo ya qedenayîşî ki mi fekanê zonê ma ser nusnê. Uca hata nika vajime Oskar Mann, Ludwig Paul, Zülfü Selcan na tepîya mi ki waşke tenna ravî berine. Hîrê lehçe yak diyalektê girş estê vajime. Yê zime, hanî Qoçgirî, Dêsim, Erzingan, Varto, Xinis. Yê merkez vajime giranîye Çermug, Palo, Diyarbekir, yanî Hênî, Qulp, Lîce, Erxenî uca. Fekê verojî kî Soyreg, Alduş, yanî Gerger, Çermug, îcay. Jük tay fekî şîvey estî ki werte derê. Yanî ne tam merkez ne tam veroj de, vajime Aksaray, ya ki Mutkî. Coka ma vajî îşte hîrê ki, nî hîrê lehçe jübîn na esil ser zaf dûrî nîyê. Yanî jü ki zonê xo zaf rind zaneno. Yanî nîya vajî ku misal bidî. Pîyanê ma vajîme eke şîyêne, pîyê ma ki şîyêne eskerîye. Uza tabî hetanê bînû ra ki milet nas kerdêne dîyêne. Vajîme ke Palo ra ya ki Soyrege ra, Diyarbekir ra ki nas kerdêne, îno kerdêne têsa ra. Çike yê ma welat de 24 saet yanî zonê xo qesey kerdêne. Ma zanîme yanî ewk de ki hetanê ma de ki vajîme ez Pilemorîye ra wo ama îşte Erzingan ya ki zerrê Dêsimî ya ki Xinis tam jübîn nêcêne ama ma usayme yanî fekanê jübîn. Coka Yanî vana mordemo ki zon, hukmê ho zon ser o, yanî hakîm o zon rê, feko pîyorîne bese keno, Ya yanî vajîme qeseyê ki nînê zanitêne, îno vezeno. Kontekst ra vezeno. Bira Hese, ti wertê kardî de ra, sima nika na hal de kotî, vajîme gama kotî ya, yanî herfe herfe sonî, na kar çutur beno, sima hata kotî ame, kamij herfe ame? Wele na pers tay persê de bekes a, çunke yanî ez nêwazen zêde teferuatê qeydê xebat, kar xebat xo kî, lê hande ke vacî nîyetê ma esto, yanî vîzyonê ma çik o, nîyetê ma esto ke na serra verra ma ke qeydîyê, ma raşta çî de pak vecîme. Yanî gama verêne berzîme. Wexto ke ma nay ra des serr ra ver, tay hevalê ke nika qaytê ma kenê vanê lê la, o şima hona, şima çend serr o nay ser xebetînê, hona şima kotî rê. Raşta wexto ke ma dest kerd nê karê xo, çimê ma nêbirnenî, yanî ma emrê xo de çî, yanî nêkerdbî, kar, yanî nêkerdbî. Ma nêzantî çixa zor o, çixa çetin o. Wexto ke ma kewtîn wertê nê karî ma dî ke raşta ma vîst, çewres hevala ra ma qesey kerd top. Nê qes resnay pê. Darê tepîya ma dî ke raşta kar di bekes o. Yanî bîya xo vîrî, her kes ma sihet ra bekes sudur yanî. Yanî tena bes nêkena, arze kirna bîse, Yanî hetê wext ra çetinî esta. Ma vacîme her kes ma şono, karê xo dima şono, domanê xo estê, çelçukê xo estê. Eke bî şemê bazar, cênî wazena to de şoro ca, layik wazena to de kay kero. Ama lazim o ke ti di hîrê saetî xo bancê oda xo, kompîter ver de ronîşe, ti gereke kar xo bikerî. Îşte ma dî ke raşta kî çetin o. Hetir wext ra çetinîya ma girse wext ya. Çunke ma profesyonel nê kar nêkeme. Kîşta karê xo yo her roj de, rojanê de nê kar keme. Het wext ra çetinî esta. En zêde hetê wext ra. Non, gunê non dima şîrî hetî ra, çê esto, domonî estê, mal melal esto, ya, ayek dima gunê şîrî, her çî wext ra birnê ra, wext ra nêbirnê, heto jü. Xora ke ewk de nêmano, misafîr nêmano, vaz vana heto jû dêm dîno. Probleme girs o bî. Yanî coka ma tay çîya de herî kewtme. Feqet ez vînena ke nê serane peyna de raşt ma bala xo dame karê xo, ma dayna gorê serane verena dayna zêde ravêr şome. Yanî umide mi o ke raşt ma sera vera ma de, yanî dika çêkerî koştan vano, nê law to ra nêva, çî de nêvace. Ama ma gerek game ravêr berzime, umide mi o ke raşt ser vera ma de, ke sera qeydîye ma çî pak vecîme. Yanî ti vana mîjdanî bo miletî rê, yanî nika mevajîme kotîme, kamij ewk derîme, kamij za derîme, kamij game derîme. Ma ya. Ay vacîme ya. O ke sima qesê o kerdo jû. Jê de ra dime mekuyî. Ya. Vavin de ro. Ma tabî vacîme, qesebendî kî ma na ra ravêk vecî, ma înû kî tabî esas çeme, qayt keme, milet ra pers keme. Baw pîyû xo ra, mordemanê xo ra, weretanê xo ra pers keme. Jû kî semînerî, eke ma ke semînerî viraştene, venga mordemanê îlmî kî, yanî naye de vajîme bira wa, wa mêrivane be bira Mikaela Jacobsen xeylê emegî de nereşt ma. Îşte, ê ve hate Brigitte ra estê. Saya dîne ra ma mordeman bînû îk nas kerdî. Mordem bînî îk nas kerdî, îk na qesebend ser o gurîne wayîrê tecrîbanî. Înû xeylê piştî dê ma yanî, nay tabî gereke vajîme. Haq pêrîne ra rajî bo, vajîme. Ya. UNESCO par bî herhalde, par. Beyanat da, îlan kerd, va ke na zon, zonê ke mirêne, şonê wertî ra darîne wertî yono der o. Ya. Mîyan de yono der o. Na sima eve heyecan gurîyêne, zerrena kardî derî. Çutur sono, se beno? Yanî raşt besê ke ma na zon xelesneme? Ma UNESCO ra ravêkî vatêne. UNESCO ra ravêkî, yanî yeno ra mi vîrî, 93 de bî ez vajî, roştberana ma yê ke ser o nusnenê, zonê xo anê qeleme, anê kitab, înû kî jû beyanat vet bi, vat bi Zazakî beno vîndî. Yanî yeno ra mi vîrî. Çi tezî nîyo? Sebebê nayê kî zaneme yanî, polîtîka dewlete zon ser o bîya, zonan pêrune yê ke Anadolîye de, zonê resmî ra qeyr, ser o zor zarpe bî. Ser sebet uyo yanî. Î zonê ke vajîme tek teyna, hanî, belka jû rawurzo vazo, hanî, sima heta nika zonê xo nênusno, ama zonê ke vajîme hetê tarîx ra kî hazar, di hazar serrî ra zêde, zê Yunankî, vajîme zê zonê Hermenîyo, zonê Gurcîyo, kitab, wayîrê kitabanê, îk durumê î zonî kî, hal wezîyet î zonî kî zonê ma ra rind nîyo yanî. Yanî, vajîme, tek jû zonê bingê lazim o. Yanî, ma yê Gurcûn û Hermenû dewleta ho kî esta, çutur yanî, çayê hen nê, tengî de? Tirkîya de. Yanî, zerrê Tirkîya de. Tirkîya de. Yê îstîfade nêkenê dewletûn ho ra, çutur yo? Yê wertê de mesafe esto, zewîna ro zon. Çiko ya, tabî. Ya, xebera ma çin a, zero, dozkerdayan ma çin a ke, çi zonon Hermen yanî, zon Hermenî kotî yo, kata sono. Ha, yê Hermenî ve Yunan ra, tabî Tirkîya de, Îstanbul de mektebî nê estê. Ama yine tabî xeylî senik mend, ya ki Arab, honda Arab estê ya, Xetayî de, Adana de. Ama ilk nêzanê zonê xo biwanê, binusnê mesela. Halbusî Arabkî zono de zaf hîra o, zaf ewk, ama yanî teberê Tirkîya de durum hal wecîyet Arabkî zaf rind o, ama zerrê Tirkîya de yanî Tirkî ra qeyr zonê bînî, yanî nîya vajî, Îngilîzkî, Îspanyolkî, Fransuzkî zonê ke vajîme zonê bîyaxkî, zonê xamî, daha zêde îtîbar vênenê. Ama zonê ke vajîme zengînîya Anadolî û Mezopotamyayî, hetê dewlete ra zaf qîmet nêdîno ci. Ya. Yanî, ti vana zon bazarê ho bivo ki, tabî, qesî bivo. Yanî, ma de o zon de axsata çin a, o zon de zewîna mileto de alaqa çin a, komunîkasyon çin o, vana. Coka hen manon. Jû ki ser o hata nika, hata na nêjdî ewk bî, tometî bî, yasaq bî. Ya. Yasaq bî, nika raa ke nika bîya ra, nika tenê serbestî esta. Se vana bira Hese, yanî, menfaatê ho beno? Ule no, no çî de zaf. Çiqaş menfaatê ho bî, çiqaş, çiqaş. Yanî ma tezî kewtme na rê çi. Yanî çend serrî yo, heta 90 zonê ma zî, zonê ma kurmancî, zonê bînî pêro yasaq bî. Yanî qesî nêbîyêne. Ters zerrê miletî de. Kurmancî tenê ewkî ho, avantajê ho esto tenê, yeno eve serro. Ê nika, tabi, tabi. Qesey bî, unîversîta ho bî, Îraq de nêz kotî falan, ama avêra. Netîcede ê zonê henên yasaq bî. Nika 90 ra nat, tay rê çi bîye ya, tay rê çi bîye ya, hele neyê ke Ewropa der î, îmkanê ma, tabi gorê şaro ke, şarê ma o ke zerrê Tirkîya der o, gorê dîna îmkanê ma dayna zêderî. Ma tayna serbest me. Coka ma nî gamê nanîyan, hona ke îna nêeştbî, ma eştî. Ma Ewropa de nê çîya ser ra gureyayme. Yanî mi çim de zaf, zaf îmkan de rind o. Nê gamê ke Tirkîya de erzînê, erê ma zaf rind ênê. Erê ma zaf, zaf weş ênê. Çunke her ke şî ma, şarê ma beno serbest, zonê xeyrî benê serbest. Mesela televîzyon hay benê ya. Zonê, mesela kurmancî de çend tenê televîzyon bîyê ya, verdî çîn yanî çînê bî. Zonê ma tay bêkes maneno, ancak kî televîzyonê ma çîn o, radonê ma çîn o, gazeta ma çîn a. Yanî ma tay hona kî zey waxtê verî hona tay sîya zonanê bîna der î. Sêrê ho çik o, na, to ti vazî. Sebeb? Polîtîka wa, sîyaset o, çik o, çayê hen mend. Yanî na arena de, na mucadela de ma kî bîme, wertê de bîme, ya wertê Kurdo de bîme, ya wertê Tirko de bîme, çepê Tirko de bîme, ma pêro, ma kî tey mucadele kerdêne. Çayê ma zonê ho bes nêkerd bixelesnîbî, vino tenêna îmkanê yeno hîra yê nika, yanî. Hocam, çi ver? Ju qesa albazanê min ê ke hetê Bîngolayî estê, yanî pîyê dînî, kalkê dînî ra vat, vanê, Zazayê ma her kes rê estê, xo rê çin ê. Yanî Bîngol de hîn vanê. Yanî raşt ke ma, yê ma pêrune, yanî milet o ke no zonê ma qesey keno. Însan ke qayt kerd, yanî halo ênen vênen, yanî na dîwanê ma de ke tim ra rind zana, hanî ewk ênen esto. Ravê hawtaw miletî dena, tepîya ma rê koseke, çeverê xêr ra ke vanî. Çonke ma xo nêdî. Yanî ma waşt ke her kes rê yelgî bikerîme. Xêrê ma milet resno ama ma xo nêdî. Tenya ti vana avî? Tenya avî nêdî. Welê jû ra zêde tabî sebeb esto ama çîyo ke ez vînenî ma her tim biraw qij me. Yanî kîşta kurmanca de biraw qij me. Kîşta tirka de biraw qij me. Tenê biraw saf, ya qij. Qij. Safîn çinê bî? Saf, safîn. Naîfîn, safîn, peki safîn, zikir nêwane, he? Ti, ti se tarîf kenê hindike ama her waxt giranîyê ma de nêbîye. Yanî giranîyê ma de çin a. Giranî her tim het û bîn der o, coka ma sîyê de manenîme. Nika sîyê senên a, eke germ bî, sîyê de çîyê de rind o, însan merdîn ra arasîn ra. Feqet wexto tîj ma ra lazim bî. Hetê Gimgimî ra wa, tenê ke kirdaşkî kî zonena. Wele ez bi xo nêzana, çunke ez zêde şêrî kitabî ya pîl. Ele, ele. Dima pîçke Musa. Ha, tenê Musa. Yanî, uza çike miletê ma kirdaşkî zonen. Varto nêmê Zaza, nêmê kurmanc. Ya, ewk jûvîn ra nêjdî, dew jûvîn ra nêjdî, têwerte der tayê kirdaşkî zonen. Yanî tabî têwerte de wexto ke têlewe de bî, dewe bî, dew hona werte ra we nêdarî, pêro her kes zon o qesey kerdêne, jûvîn de hurd zonî kî qesey bîyêne. To ra nîyoz xevera to ci ra esta çin a. Mesela, îyê ke senî kî zonê îyê ke hukmo ser o tenê, tenêna jêderî zonê yunu mesenê. Yê ho zonenê, yê ho qesey kenê ama yê yunuk mesenê. Ama yê ke jêderî, tenê hetê nufus ra jêderî, yê ewk nêkenê, zonê yê vînû nêmesenê. Nêmesenê ya. Hetê sima de çutur yo mesela? Sek to sade bîn tarîf kerdêne nêno. Yanî şarê ma, mesela kurmancî rind zano, kalê ma rind zanê. Feqet her kurmanc zonê ma nêzano. Yanî, qaso ke ma zonê dîna museme, ê zonê ma nêmusenê. Sebebê nî çi beno bibo, tarîf nîyaro yanî. Ma ê dîna zanime, ê ma nêzanê. Ermenî na seno ke Varto de kî giranîya dîna esta. Hetê bazar ra ke ekonomîye ra. Bazar ra, ekonomîye ra tabî zengînê dîna ma ra dayne zêderî, belkî hetê nufus ra kî dayne zêderî, ez hîn tehmîn kena. Yanî şindor, uza şindor zonê ma. Yanî ma vajîme Dêsim de, ya kî hetê Erzingan de, ya kî vajîme kirdaskî qesey kenê. Î zêde zonê ma musenê. Verên de vanê yanî hermenîyuk zonê ma musayîbî zanitene. Çike Dêsim de kî ya kî tay hetan Erzingan de kî giranîye miletê ma der a, ya kî zonê bazarî kî. Ha, ez hermenîyuk domonêna ho de nas kon, yanî pêrune zonê ma zof hewl qesey kerdêne. Yanî zonenê. Ma de mesela Xiran kirdaşkî qesey keno. Hetê Pêrtagî de est qesî kenê ama Xiran mesela zonê ma zonî no, heto vî Pêrtagî vajîme o hetê, ya, hetê Pêrtagî. Xozat son Çemîzgezek de herhalde estê. Yunu yi tenena senik gos nanê ser. Yani nêzon, hen herhalde ki mesela bazarî ya tenê. Yani jüvin dayane, mesela dayane guretena, ciranênî ya. Herhalde ki o het ra o. Ama ez mi wastîne ki sima ra tenê ki hetê polîtîka ra, hetê siyaset ra çî bijîr, çî vejîne, sima tenê o het ra, tenê o het ra qesey fîne ama sima haw çî vidanê, çayê çî vidanê, hen? Hona giran giran êno rixit, persan xo pers ki hona qeyd şeto vano. Sima çayê çî vidanê. Yani îyê ki nika durumê ho rind o, çayê dest ra zonê ma nêerzenî? Vatênî lehçe zonê ma wa. Yani, çayê dest ra ci nêerzenî? Mesela vajîme Kirdaşû xêl ser ci rê xizmetî kerde, polîtîka de, mi vekî yeno ra vîr. Nika herhalde da des 15 ewkî ho est, televîzyonî ho est îşte. Est, est. Est. Yani. Des 15 estê. Na xêlê wexto ez, yani, nêdano, nê, toa zonê ma, toa esto yeno de, yani. Esto, esto. Îmkanî çik. Tî tel tuk esto. Tek tuk, çik mesela. Yani, verdê êno mi vîrî, ez nêzan hona roştî vîdeo program vejîno nêvejîno. Zonê ma de ju program bî, heftê de rê vejîyêne. Programê Qemerî. Feqet çîyo ke ez rê rê teqîb kena, Gimgim ra ju layik esto. Kurdîyek de virazeno ju programê zonê ma. Kurdîyek Xoşiberê, o kotî ra Xoşiberê. Neşrîyat keno, kotî ra o keno, kotî ra. Îstanbul de program virazenî. Zî nî program, nîya programê sohbet o. Pîyay dana ardêne, qesî keno. Ez ey program zana. Yani TRT rê, rê ses program. Tabii. Ha? TRT 6 de ki. TRT 6 de. Rew rew yeno. TRT 6 de rê rê program zonê ma de vecîno. Hetê ebe zonê Bingolî giranîye. Nika ez rê di rê rasta min o TRT 6 de. Î ki program virazenî, ino ra tayê hen kenê têwirte ra, tenê ta ra, tenê hazar ra cênî. Tayê zerrê sima ra çitur yena, yani. Yani îmkanî çin o zaf zêde qayt kir ama ju program rê qayt kerd, rindekî viraşt bi, yani, o ju ki virazeno vame, vajime sono Gerger, şîyo Dêsimî ki, şîyo so, so Elezîzî. Program henî nî, mesela vajime nîş. Program bî nîseno ro, nîseno ro ya meymanê ho estê, vendanê ci yenê, muzîk virazenî, lawikû vanê. Ya dana di zonû pîya kenê têwirte, tayê estê hen. Nilüfer ra vana. Name, name mevaj. Name, dane ben can. Kes xerîb nîyo, a kî, sem zem nêkerîme, yani usul ra gore qesey bikerîme, usul çik o, yani raşt ki tenê kirdaşkî, tenê kirmanckî, tenê no, tenê o, beno yani, çutur beno. Zonê ma rêça xo ya henênî çin a, tercbanî çin o, coka her kes gorê xo wazeno çî era pay urzno, çî virazo. Belkî a trak heta kenê, yani çik hata nika televîzyonê zonê ma hona çin o, televîzyonê ma resmî kî vajime çinê bî. Tecrübê miletî kî zêde, yani îyê ke vajime teqdîm kenê program virazenî, zêde çin o. Ez vaj uyo, arî ra ma nêşkîme vajime jê xo kurdû de ya ki tirkû de, erebû de têver sanîme. Ti vana çî de henên beno, kenî, program henên kenî, erê to weş êno, erê jû de bîn weş nêno. Yani ez vajî çi, mesela, ti ki mi ra pers kena, ez vana jû televîzyonê ma bibo. Jû televîzyonê de ma û xoser bibo. Ti ki tenya ma şodir hetan şan hetan nêmişeyo ma zonê ma de kilama vacîme, sohbet bikeme, zonê ma de ma jûbîn de leq bikeme, jûbîn rê xever dîme. Îşte tam uca ro, ama hîn tek tuk, hîn tek tuk mi rê bes nîyo. Ma zanê bîno de tabî unca bibo yani. Ya, ez ki verva zînîyono yani, çiqaş kot, tabii, çiqaş ki jêde bibo, hen rind o, honde hewlu. Ma na tayê ho ra vana, vanê Zazay, tayê vanê Kirmanc, tayê vanê Kird, tayê vanê no çik, dewletî nîno çinî, to ya ki zonê ho ra has nêkenî, no çi hal o, no çi dem o, no çi usul o, besî nêkenî, yani televîzyonî ro na, televîzyon. Nika yê qesavo televîzyonî ho esto, yê manavo televîzyonî ho esto. Raşt erêno. Yê ma pro- Raşt erêno. Yanî çik o ma, senê miletîme o, çu kata sono en nîya. Yanî vajîme ke îta ra ma û pîyê xo ki silam kon, hen ma. Eke hêşîyaybî pê, mi ci ra vakin, ma wazeme, yanî ta albajî wazene ke televîzyon ronê zonê ma de. Hanî proje Zaza TV belkî ti yanî hêşîyaybî zanena. Xeberan est. Qesa verena ke ma vat, vat miletê ma jubîn nêceno. Yanî mesela uza ra. Ma her kes rê estme, xo rê çînme. Heto bînî kî madîyat, yanî problemê madîyat bî ma de. Yanî ma zêde vajin sponsor nêbî. Yanî xeylî teno va ke, sima ke ronî ma hazir me ama sira ke ame kar, yanî ti vazî tenêk tayê xo erzene talde. Namuser, tenêk namuser erzeme pê ver ver nîya. Juvîn ra dûr vindeme çay. Yanî henî namû ra ma wertê xo de hal keme. Ma kam xo ra se vano vazo, a mesela nîya. Yanî kulturo xo rê, zono xo rê, zenata xo rê wayîr vejîyo, kar bikero. No ma rê muhîm o. Yanî ez xo ra Mesut vajî kî, Asmên vajî kî çî nîvurno mi de. Gerek ez karê bikerî yanî. Wayîr vejî ci ra. Aynî mordîm vana kar o. Eve qese kar ra ra nêsono. Aha. Zonê îson cêreno. Nerm o. Elastîk. Ya. Nika sade bîne seba ma selam ruşna ma xo nika kile zurîya qayt kena vana Mesut bile ma pî xo ra selam ruşneno. Day, lewena to de estra. Kile zurîya nika goştana. Ez kî mevajî pê de mi nêcêna zerrî. Ya, pêroyînê rê selam mi kî esto. Teker teker tabî ma rojî hu esto sima ra. Vanê domonê ma şî televîzyon teyîne sima de. E, ma xeşîn bi coka dima vanê. Pezî. Pezî çê de. Sima ra zerrê ho nêşikîyo. Tabî. Yanî tabî, na gey ma verena kî ma velî kejime televîzyon zinde. Ora belkî hanî xeşîme ma esta, ke esta, qisû qayt mekerî. Nika eke musade kenî, ez ci rê pêroyînê lawikî biruşnî. Müsaade yetiyor. Ora tepîya lawikî, ora tepîya devam kerîme. Çima ser. Belkî ho rê. Lawikê Kerdî pîlî perray ra şî, mend mevile cewt bekeşî. Mayê bêhal û nêweşî, olvozê ma pag û deşî. Se bikerî, se bikerî, ez bikindî horo kerî, na canê xo telef kerî, hêfê ho ra bijerî. Hêfê ho ra bijerî. Derd û wêna qeda cêna, benê nêweş ver mirena. Xeyta kenê ewlad vana, kunê dûrî minetdara. Se bikerî, se bikerî, ez bikindî horo kerî, na canê xo telef kerî, hêfê ho ra bijerî. Hêfê ho ra bijerî. Ey çêf û kawa, kalên wana roza şawa, bêteqet û bêçare wa. Se bikerî, se bikerî, ez bi kidî horo kerî, nazanê xo telef kerî, êfê ho ho ra bijêrî, êfê ho ho ra bijêrî. Berxudar bî, sivay. Na kaseto newê ra, album ne, ma avê ra vatîm kaset, nika vanê album. Hurdîme vejîne zu çêver. Efendim. Sima ma pîyorî silam rusna. Mi ke ma pî ho hal, wext ma pî wardin ver çimno, na qesey amene ra vîr. Îsu ke pîkal kuno ver desto, pêrsanên onzeno. Neyse, Haq rahmetê ho ro zikir, mekano gulnur bu. Yeşî ma, herkes, weke wexto ame, herkes sono. Nika tepîya bîrîme halo derdê zonê ma, miletê ma. Nika wertê ma vênî, feku de ferq milet ra gore î tu ma avê ra vake, î ke, zon rind zonenî, zon zonaxî her het ra, her ca ra xevera ho esta, zon pîyorîne ra, fek û pîyorîne ra xevera ho esta. Î bese kenî bêrê hurî. Ama yî ke xevera ho ci ra çîn a, yanî jûvîn de qesey nêkerdo, jûvîn de nêvato, nêhesno mesela ti mordem bijî berê Çewlîg, ya ki berê, belkî Soyrege de bese kenî jûvîn fam kenî, uza ra Dersim ra ki avê ra, avê ra tayîne bar kerdo şî uza, demono vatênî akrabê ma estê, some uza ra sime ra ame, some ewk ame, genê ma ame, nêsê se ke ame. Mi hen hesnayî, yanî domonê ho de. Ama yê zonê Xarpêt, dormê Xarpêt de, zono ke Zazayî qesey kenî, Kirmanckî, Dersim merkez ra xeylê jûvîn ra, xeylê jûvîn ra dûr î. A mesela çutir hal bena? Jû kî mesela, tabî, yûn hetê îtîqatî ra Arabkî, hukumi Arabkî zonc ser o esto. Arabkî, cawakî muslumanî. Arabkî zon ma ser o kî hukmê xo esto yanî. Tabî, zon ma de kî est, qesey est ama yanî na ferqik, na ferqik estê. Yanî ferqê îtîqat, hukmê îtîqat zonc ser o. Çik o, çut, to o het ra dozkerdena sima, yek dozkerdena zûvîna kêş, kawa gurî zûvîna kêş est şino. Yanî hukmê îtîqat karo gurî. Na ewk de, milet ma de mi dî, fekû de mi dî, nîya esto, fekê ke mi sata bîne vatê zime merkez veroj, yanî güney merkez kuzey. Vake, uza rast ke îyê ke fekê zimî, yanî Qoçgirî ra heta Erzingan, Dêsim, Varto, Xinis qesey kenê, elîvî yê. Î merkez, Zazakî merkez ma vame, leto zêde ya ki hama hama pêro şafî yê. Îyê ke Çermûg, Soyrege, Gerger, î cawo de kî henefî yê. Yanî zon henî kî ya no jû tespît o. Rast ke mi ke xarte dîyalekto viraştbî, hên çîyonen vejîya werte, yanî mi ra ravê Ludwig Pauli kî vatbî. Çike her kes tabî gorê xo tek tena zon de ney, cemat de kî, cemato kî îtîqato xo jûyo reseno pê. Yanî ma vajime ke dewa bîne de ke vajime eke tirkî ya kî kirdas qesey kenê, ama zonê ma nêzanê, ma nêresime pê, îtîqatê ma jûyo. Belkî ewk vêneme ama ewk, heto bîn de zonê ma vajime Bîngol de, Diyarbekir de jûyo ama miletê ma verên de hetê îtîqat ra nîyamo pêser, nêreşto pê ama, Gore xo ra ki vajme, hetê ma de, yanî gore ma problem çin o. Çike albazê ma nika Diyarbekir ra, Bingol ra, Soyrege, Çermug ra pêro estê. Yanî semineru de ki ti zanena ma pêro uza ameyê pêser. Pêro ne ki zonê xo ra has kerdêne. Ma hetê vajme arazî kerdêne, fam kerdêne ra ki ma hal kerdo yanî. Yanî ti vazî nika ê olvozu ez kî nas kon yanî. Bese kenî raşt mord, nufusê ke sunî yo, hen vaj. Umumî. Sunî yo, yeno temsîl kenê, yanî jêde hen ewk û çin o, cematî, hereket o, nîyo çik o çi yo henî, hetê yeno ra ez nîyadan, her cay nîyadan ne ki Dêrsimij, yanî tenê na het ra, na het ra aktîf î, tenê na. Dêrsimij yanî, ya, yanî nika ez tenik bijîr nîya hal durum bijûr verçimûn ho parlamento de nîyade mesela, uza kî na Zazay ewk estî, sunî, sunî estî, qe vengê ho nêkenî mesela. Ewk de Kirdaşkî de televîzyon vejîya, miletî îmzayî kerd, top, beyanat day, ama to a nêvejîya, yonura, yonura qe nê veng, nê piz, nê to a, nê tirî. Ti vazî, ti vazî menfaatê xo beno keşî rê yanî. Nê yanî, seke mi sata bîne va ma nêşkîme xo kurdu têver sanîme, çike yê namê kurdu ra. Nêzî yanî ez van Zazay çin îme, Bingolij estî, nîyo çik estî. Ama hereketê ma, hereketê ma o ke vajîme hetê sîyaset ra ma pêrune sanno bîne perranê xo. Hereketo nîyanên çin o. Yanî Dêsimij, to va, îno, he, xeylê cawo de ca guret, yanî sîyaset de bînî waşt ke, yanî cepçîyo de guerte, cepçîyo de qayt keme lê tewje de Dêsimij zey. Yanî hereketan elewîyo de qayt keme Dêsimij zaf. Kamiş kemeri fîna hawa bende, bende jû Dêsimij vejîno ama horê. Tabî nare vajme 50 60 serre ravê durumê kurdî ki yanî zaf ewk nêşî, yanî nêşkîne zêde vengê xo bezê. Halbîste îlk parlamento de rew ra, yanî ronayena cumhurîyet ra ravê Osman, wexta Osmanîyo ra ravê, Osmanîyo de kî ca guret bi hukmê, yanî bara dînûk bî ama name kurdu ra kî zaf o wext hata, hata ke sîyaset ra, hereket çinî bî, înûk nêşkenê xo fezek. Durum ma vajim ki nîyaro ya kî durum ma unca gore miletan bîno rind o. Ha, na mesela zon de kî vajîme ke însan çikîno vajîme Dêsimij giranîye der ê. Yanî onca xeylê hetura kenê yanî. Veng yenê ma. Çim de nêmenê mi? Ya. Ha, na kî esta yanî. Belki tutsun biraz falan. Sütür, yani, saat tutsun. Yanî ma çok ez vênena, ma het, ma Gimgim de vanê Dilmijî. Yanî ê ke Sunî yê, zonê ma qesî kenê, vanê Dilmijî. Dilmijî vanê. He, Dilmijî kî qasê ma zonê xo rê hes kenî. Feqet wertê ma û dîna de jû sindor esto. Yanî alaqa ma û dîna zêde çin o. Mesela veyvanê ma de to Dilmij dî? Nê, nê. Ama belkî Kurmancî hetê Mardînî estê, bi Diyarbekir estê, feqet Dilmij çin ê. Ma kî veyvanê dîna de çin bî. Yanî wertê ma de cemate de ortax çin o. Çîyo ke hetê dîna de beno, ma ci ra bêxeber me, ê kî ma ra bêxeber ê. Vacime, zerrê înternet de, zobîn ca de kî ma çiqa kar keme, bawer bike ê kî qas ma kar kenê. Çunke ê kî ne ma ra ravêr ê, ne ma ra tepîyar ê. Ama ma xo vînenme, wekî ti ay vana, ma tik têna xo vînenme, coka ma zanime ke ma wertê nê kar de estme. Oxro ke qas ma ê kî wertê nê kar de estê. Na kî esta, qesa to bi hingên birnon, îno yanî ma ra zêde hona ke hên kenî, domananê xo de zonê ma qesey kenî, şêrî koyt ewk kenî. Yanî na polîtîka zon dewlete ra, ma çiqa ke yanî Tirkîya ra vejayme ameyme îta ke ama qafka ma de a polîtîka mende, tesîrê polîtîka mend. Ama ewro ke qayt keme, vajîme însan ke şêro Bîngol ya kî Çermug, domananê hurdî vêneno ke zonê ma zê min û to qesey kenê. Ama Dêsim de, Erzingan de xo ra yanî, Varto de kî yenê, verê de yanî, seke, zêde nîyo. He, jû kî çîyê na esto, î belka tene zewde wertê xo de mendî ama zonê xo rê hetê îtîqat ra kî wayîr vejînê. Ma qayt kerd, yanî vajîme, Mewlidê Ehmedê Xasî, 1899 de vejayî bî. Eke î domananê xo rusnenê medreseyî, uza ezberêk yanî tek domanî, mesela cinîk, camek, canikî kî musenê. Yanî ezberê musenê ewk dînê. Yanî a het ra, hetê asîmîlasyon bîyane ra tesîrê dewlete ma ser o tena zaf a. Çike yê ma hem gorê îdeolojîya dewlete hem sunî nî hem tirkî qesey nêkenê. Yanî di rey zor esto, yê dîne ju raye. Peki, a ferq esta ya. Yanî a kî gorê zonê ma ju avantaj o. Yanî çike, ha, yanî ma belka miletê ma pêrune ke eke elewî kî bibîne, ma tena kewtine binê tehlîke. Ma ti vazê nika ke televîzyonê ke ma rê rakerê, dewlete ke rakerê televîzyonê. Na elewî yo, elewîyê ke na zon qesey kenê. Heqê dîna ci, ti vazê. Îvîn musade kenê, ti vazê. Mesela o, sima ke ferq derê, wexto ke a nêm saet programê bî, ewk de roza yenî Kirdaşkî de bî, Bosna, zonê Bosna de bî, jû kî zonê ma de nêm saete bî, eve fekî ewk, fekî herhalde dormê Xarpêt vî ya kî Bîngol vî. Xevêr dênî, ganî ganî lawik zonê ma de, zonê ma de lawik vetenî. Ti vazê nika sîyaset û polîtîka dewlete, hukûmatî nikayên vazê. Îyê ke parlamenterî, milletvekilî ke zerrê partîya hukûmatî der ê nika, ma Dêrsimizû rê musade kenê. Yanî eve fekî de, Dêrsimî kî nûya, yanî lete ra ve lete ya kî vajîme hondêkê sima o, haqê sima o, nufusê sima na o, sima kî honde. Se vanê? Umudê sima esto o het ra? Ya umud, nika mi çim de ju çî de muhîm esto. Dewlete ke wazena zerê Tirkîya de her kes Tirkîya rê memnun bo, şa bo, nê keyf xo bêro. Milet mevêco koa ser, milet protesto mekero, kes kes mekişo. Bizano ke na şabîyane ma ra vêrene ra. Yanî gereke îhtîyacê mi bi çinayî esto, goşt o. Ez nêwazena vînd bî. Nika ez ke qaytê domananê xo kena, domanê mi zonê mi qesî nêkenê. Ez ke qaytê kalanê xo kena, game bi game benê vîndî. Nika ez tenge der a, ez ke tenge de bî, ez xo mudafa kena. No çî de tabî o, dewlete gereke naye bizaro. Ma xo mudafa keme, ma nêwazenme vînd bîme. Eke a ke wazena problem, werte problema, yanî emrê Tirkîya ebe probleme derbaz mebo, gereke mi ra pers kero, vaco, bawo ti çi wazena? Ez vana ke ez zonê xo de mektebe wazena. Ez zonê xo de televîzyone wazena. Ez wazena ke zê to bî. Zê to. Eke meterso, parçe nêbeno, parçe purçe nêbeno, çi çîyê nêbeno. Ama bizano ke ez ebe nê çîya şa bena, ez ebe nê çîya mutlu bena, ez a çîya dewlete rehet verdana. Eke nê çîya medo ba, dewlete rehet nêkena, nîya dewam kena. Yanî tabî na wastena fikir, no fikir o her kes. Pere dewlete esto, şar ma ra vergî cêna. O het ra hem fikirîme. Mi wastena mi na vî, mi va, mesela o program ke na ro, miletî vatêne, nê bira o zono qesî ken, zono yî vînûn to, Dêrsimizû vatêne. To ha, ewk ma ser nêsonme ke se vano, çutir qesî keno ha. Ez ci xeyrî vanîme. Milet, ya, milet vatêne, yanî realîte, heqîqet çiyo de vîno, yes wazeno ke nîya bivo, hen bivo, fekê ho ano ra zonê kî ama heqîqet tenê çiyo de vîno mesela. Ponc sey serre Osmanlî ke hes dest ser de rê do ve Dêrsim ro. Yanî nê Kurdunê Sunî, yî vîn ra Kurd nêvanê, nê kî Alevînê, nê Kurd, Zazawunê Sunî keş Dêrsim de alakudar nêvata. Yanî nika zovîna du dewr o. Xêl ponc sey serre vîyerda ra. Gune mordem mezgê ho bivurno, fikrê ho bivurno, hal û hereketê ho bivurno, cîranê ho de, yê ke zonê îsûn qesî kenê, qay jû îsûn ra jû vecîyê de dûr nîyê, gune yon ra kî vaz wela qutarê sima kî, haqa sima kî esta yanî. Û het ra tenê zerrê mi de ters esto. Ez van, yanî eke ame çate çate haqe dî, camî tenna nîjdî ya ewk ra, hukumat ra. Vanî ti bî îdare ke, ama cemî, bon cemî hora hale hu jêde rind nîyo, serbestîk nîyo, îtîqatê ma kî serbest, jêde hem serbestî, her serbestî jêr şu ser û çin a. Eke mi ra pers kenî îtîqatê ma de, û het ra kî zof saredez esto. Yanî tepîya her ca tirkî yo, eve tirkî cem beno, eve tirkî duyê wanînê, eve tirkî îtîqat ra kî nose beno. Ve o cû saredez o. Yanî hukmê zon îtîqat ser zof giran o. Hele ma de. Ju qesa ke vate ya ju mesela kerde ra, mesela serkeşî kerde ra. Ez ina hetî îtîqat ra qesî yenî pêser. O het ra tenê zerrê mi de ewk esto, ters esto. Ama tabî ma kaşkîna bu serbestî bu, her kes zonê ho de, fekê ho de, dewa ho de, cayê ho de, serbest vo, ho ser vo. Zaf rind beno. O waxt daha rind beno. Yanî milet o waxt têver ver nîerzeno jêde. Serbestî ki bu, çundi qesî kenê, yenê hurî, yenê tîyarî tabî wastena ma ki no, îtîqatê ma de ewk çin o, yanî ma vajîme ma rindîme, ma bêjîme hasa, î vîn nîyarê henî, estexfirullah, şu henî, bes nêkem vajîme. Îtîqatê ma ki musaade nêkeno, çu hunerî. Ma avî, vamî yê ki tenge dirê. Pêro yenî yunrî ma ki xatirî qul ramanî sanê. Yê ki, nika wextê ma senik mend, qesunê huyê peyeno, sima se vanê programunê yaneno rê, çutir bibo, se bikerîme ke na zonê ma tenêna werte ra darêna ra, bixelişîyo, se bikerîme? Fikrê sima çik o? Dîrê, herhalde dîrê deqîme ma mend, qesunê huyê peyeno biyarî pêser. Ya. Ora tepîya xatirê o bajim. Tamam. Ez dest şikerî. Kerem ke. Nika dîrî çekuyan zaf muhîm a, vacî çok seba muhîm a. Sate bîne ke ard ra zon. Ez ke nika qayt kena dewanê ma de, Almanya de, canê bîna de. Ez qayt kena şarê ma, zonê ma qesê nêkeno. Qatê ez 19, 19-20 serrî bî ginarê zonê ma dima. Çunke mi şarê xo rê hes kerdêne, mi zonê xo rê hes kerdêne, mi qayt kerd tamê de bîn tede esto. Mi ke zonê xo rê hes kerd, mi qayt kerd ez heqeten cemaatê xo ra, ma û pîyê xo ra, şarê xo ra dayîna zêde hes kena. Yanî tik têna zon ju aracê îletişîm nîyo, cemaat jubîn ra girê dano. A het ra zaf muhîm o. Ya. Vîn mebo. Ez zî zêfatena Wastena ma ki awa. Ya. Misayîb û Hesên ez vanim. Zon tek teyna wasitê, vazîme, komunîkasyon nîyo. Ro esto, tarîx esto, îtîqat esto, kultur esto. No zon jü zenata însan ya ke tek însan nixasa. Coka ma na zenata xo, na xezna xo vîndî mekerîme. Eve haskerdene ke raye ra şîme, raye ke sima prosonî, raye ke ma pêro pîya prosonîme, raye zaf rind a, na raye ra mevişîme. Berxudar bê. Tek wes war be. Ma na, ez sima rê na raye de, na kar de, na gurê sima de serkewtene wazonine. Jar û dîyar sima de poştdar bî, sima rê poştdar bî. Sima ki na zon merdene ra bixelesnî, ma pêro pîya bixelesnîme. Vajîme ta ra simayê ke welat der ê, simayê ke xerîbîye der ê, simayê ke hardê dewrê ser o bî aximê, şîyê, na zon zonenê. Xebera sima na zon ra esta. No zon dewletênî ya xezna miletûn a. A xezna ra ke zernê kêm vo bena nêmezet. Sima ke ci rê wayîr vejîyê, nêmiro, bîn nêvo, werte ra we nêdarîyo, domonê ho de qesey bikerê, tornê ho de qesey bikerê, cîranê ho de qesey bikerê, minete bikerê, pîya na raye de poşt cuvîn sanê. Sima ra rica û mineta ma awa ke na zon dima şîrî vîn mevo. Hata reyna xatir be sima. Bimanê weşîye de.